कायो, ई कांदा तो दन पे दन वगड़ता जई रहा ने। का दो तीन बार दवा साटी थी, तो ही यहाँ तो रोग बंद नी हुई कांदा में ने। हाय, ये रोग ही नयो रोग है यो, हर साल नया नया रोग आवे। मनका में कोरोना आयो नी, जो एलके कांदा में यो जलेबी रोग आयो है। अरे, कांदा का पत्ता की बिल्कुल गोटियां बणी गई है, ने गोटियां हिद्दी ज नी हुई रे, भेरा हुई गया ई तो ने। लो, मंडी जाइने कशी कशी हाउ दवा लाओ कोनी। कटे आपे कांदा ती हाथ धोई बेठा, एस कांदा ही नी वे कटे आपड़े। ए, दो वगत की दवा लाया मु, ने कांदा में सांटी दी। कट नटाट फरक नी पड़ियो है। कांदा को यो जलेबी रोग हिद्दो ज नी हीरो है। अरे, मारे सब ती हउ मु जलेबी लागती खावा पिया में, और जलेबी को नाम मने मो री लागे लगी अबे। ये मारा कांदा वगाड़ दिया अणी रोग ने। बाई, घरे चाले नी, मने भूख लागी री। का रे लिपण, थो क्यो तो ने मने, कि मारे हंडे मत आ, मु कुड़े काम करनो मारे। जबरदस्ती मारे हंडे आयो, ने भूखा मरियो है अबे। रुक, काम खत्म है, चाला घरे। लिपण की बाई, ए लिपण की बाई। कई रियो, कई जीव खेड़ा दी भी। ए मु जे किरो तो, के मंडी जाऊं अबार, ने अणी जलेबी रोग को पाउडर लेऊं और टंकिया सांटी दा दवा की। पूरा गांव में सांटी रहा है वो पाउडर वाली दवा आई री है मंडी में, तो लाइने सांटा गई। अरे या दवा ती कई नी वीरो, मने तो कणी खेत में यो नी देख्यो कि मने दवा सांटी ने जलेबी रोग बंद वई ग्यो वे। ई तो घेरा घेरी में आई रहा है ने मने घेरा घेरा वणी पूरा खेत खत्म कर रिया ई तो। एस कांदा वेणा कोनी है। तो थू कई सई री है? खत्म हुआ तो खेत है। यो जलेबी रोग फैलवा दूं, हैं? मैं घर जाने हुई जाऊं? वाह, नी मानो तो लियाओ। एक बार और साटी दो दवा। कई कोनी। जो गांव का साटी रहा, थी साटी लो। कर लो तसल्ली। का रे सोरा, का रे सड्डी में आयो तू? पेंट पहनो तो नी? तो मालूम कोनी? मच्छर बटका भरे, डेंगू चाल रियो अबार। पूरो पेंट फेर्या कर। मां बाई ने ज क्यो तो के पेंट मत फेर, पेंट घणो गंदो करे तू, सड्डी फेर्या कर, सड्डी गंदी कम वे, अणी बोले फेरी मन दो। काय लिपण की बाई, अणी सोराए लंबो उतरो फेराया कर के डेंगू का मच्छर कमर ती एटाज काटे, लंबो उतरो फेरेगा तो मच्छर नी काटेगा अणे, ने दन में ज काटे। भले ही राते अणे सड्डी में राख, पर दन में लंबो उतरो फेरा, आपणे कांदा खत्म हुई है। मालूम पड़े कि मनका में डेंगू हुई जाए, आपे सब रिपिया कटे ना बीमारियां में लागी जाए। हायो, अबे ध्यान राखूंगा। अणी सोराए लंबो पजामो ज फेरऊंगा। जीशा, अबे तो कांदा वगड़ी रहा है, जे कांदा को भाव घणा आगा। ए नाना, कांदा रेगा ई कोनी आपणे पास, भाव का कई करांगा? अतरी उम्र वई है मारी, मने हर बार देखियो है, जो चीज किसाना के वे कोनी, वण को घणो भाव रे। एस कांदा नी रेगा माके पा, ने कांदा को भाव आई जा तो कई न्याल है। कई करा वणाए, कई नींद में वैसा ही कांदा, कांदा तो रेगा ही कोनी। लिपण का भाई जी, जहाँ तक ऊपर वारो नी सागा नी, वहां तक आपा ती आपणा कांदा कोई नी सीनी सके। ऊपर वारा की मर्जी वेगा, तो आपणे कांदा ही वेगा ने भाव ही हउ आगा। ऊपर वारा पे विश्वास राखो, आपी तो खाली मेहनत करो, फल की चिंता मत करो, फल तो देगा वो। वाह जी, मु मंडी जाऊं, ने दवा लेऊं, ने अबारी साटू आई ने। जीशा, थी मंडी ती अपन आओगा नी, तो मारे पोया लाजो। हो, लऊंगा। और हाँ, पोया के हंडे ने जलेबी भी लाजो। का रे, कई केवे थने? नाम मत ले जलेबी को, मारा आखो खेत खाई गया। भले कई भी वो, मु तो पोया के हंडे जलेबी खाऊंगा। ए लिपण की बाई, अणी लिपण हमजाई दे, कटे खाड़ो नयो कर दूं मु अणी के माथा पे। अणी के जलेबी को नाम मत ले मारे आगे। अणी जलेबी ने मारा सब कांदा खाई गई है। अबे मु अणी जलेबी खावा दूंगा कणे। अरे लिपण का भाई जी, अरे थी अतरा घबराओ मत, थाकी बीपी बढ़ी जागा, अरे ब्लड प्रेशर बढ़ी जागा थाको। थी तो खाली पोया ल्याजो नी सोरा के, जाओ, जाओ, जाओ। अरे घबराओ मत। वाह, ठीक है, खाली पोया लाऊंगा। मु तो खाऊ कोनी खाली पोया। मां तो जलेबी लावे, मु तो जलेबी के हंडे ज खाऊंगा पोया। का रे सोरा, माने की नी माने? अरे भाई जी ए जलेबी की नाम थी सीढ़ सूटी री है। ने जलेबी को नाम ली मत लीजे वणा के हामे। अबार आई रा वी पोया लीने। चुपचाप पोया खाई लीजे, ने नाम थे लू उतार दे खाड़ा ती। मार तो नी खाना पोया, तू खाया करजे, जई रो मु तो घरे। दर्शक बंधुओं, अगर आपके भी यहाँ कांदा में जलेबी रोग वे, तो माए कमेंट करने वताजो कि कतरो नुकसान वीरो है, ने कांदा का भाव कई दीसे थाके हिसाब थी वताजो कमेंट करने। धन्यवाद।